Pachamamaka kuyayllakupachami. Runakunami chashnataka ashtakata waklichin. Chay huchamantami kulpi runakunata wañuchikrinchik, Pachamama tikrachun imashinata karka puntakunapi, kuyayllakupacha. Kay pachakamanka ñami wañuchishkanchik ashtaka runakunata. Kunankunapika mayhan runakuna shuk shuk pachakunaman rita ushan. Culera runakuna yanka makanakushpalla kawsan. Waklipacha runakunami kan. Paykunami katin. Waklikunapacha kakpi piña kawsayta charina kan. Manllaymanta chukchushpa ima yuyaypash illa tikrachun, amapacha ña kutin hatarichun. Ñami kayman shamun. Kaymi kan runakuna tukurichun, kurukunashna wañuchichik. ¡Detente! ¡Trunks, no! Hey, esto es Rima y no te olvides darle me gusta al video, compartir con tus amigos, suscribirte y darle a la campanita. Nos vemos.